Matapos ang masobra 10 ka tuig nga napabayaan ini nga proyekto, ginapadayon na sa karon ang pag-construct kang dya nga overpass. Tiyempo ni anay Governor Salvacion Perez kag former Mayor Fernando Corvera, gin-umpisahan ini nga project. Kag sa karon, presente man ang duha nga nalipay nga ginpadayon ini ni Governor Rhodora Cadiao. Pero ang mas nalipay, amo ang mga maestra kag mga ginikanan nga naga-worry sa safety kang mga kabataan sa tion kang recess kag buhi kang klase. Pahayag ni Governor Dora Cadiao, kompleto na ang pondo para diri. Kon manami ang tiyempo, indi matapos ang 4 ka bulan, ini ang magamit na kag ginalantaw nga magabenepisyo indi lang ang mga pedestrian, kundi pati ang mga motorista nga sa masami nagaginutok diri sa pagtapos kang klase sa aga, ugto, kag hapon. Yes, no, that is yung tinatawag natin na finally, matapos na gid man ang ginahandom kang atun mga kabataan digya sa San Jose, sa may Angel Salazar Junior Memorial School o Central School anay. Man-an nyo, darwa dya ka eskwelahan mong, sa tunga na kadya ang National Road. Kag buhay run da ginahandom dya nga mabutangan raad kang skywalk. May dyan man nga stairs ria, puro pulo run ka tuig digyan ra nga nahimo, ugaring sa ginakuon bala nga pamulitika, wara matapos ang project. So, pagpungko ko, ginbudgetan natun dya kang 2.5 million, kag ginbuul lang to ang girders sa Iloilo. Ang girders nga, ang darwa bala kadya nga naga, ano, across the street. So, with that budget, mabutang ning girders and, as far as I know, rugyan run kuno ang girders, kag butangan kang, ano, atup ang first skywalk in Antique, the first. And it took 10 to 12 years to build that skywalk. Amo ria ang sala kon ang atun mga leaders gapamulitika, abaw maan, i-set aside natun ang politics, agud makaugwad run ang atun nga probinsya. So this is one of the projects nga ginatawag natun nga at last, finally. Ang sunod dyan kara sa Long Bridge, marapit ra man i-bidding. Kag ang beautification kang atun nga EBJ Freedom Park. Kag ang completion kang mga ano, kang buildings dyan sa atun nga hospital. Agud nga magnami run atun hospital. A hospital that everybody can be proud of. Para sa Ko Patrol, Randy Londres.